Oke, my gengs, my boy, welcome back with me, Ronaldi Gilbert, the best channel ever. Silakan masuk, boy. Masuk, boy. Kali ini kita nyanda sendiri. Deng orang munafik ini. Jadi, my gengs, my boy, dia bale ulang deng kita. Kita nyanda sendiri kali ini. Kali ini kita deng tape my brother. Dia ini manusia paling top di Airmadidi. So dia pria bertato, tampan dan manis gitu. Kan langsung bercahaya, Tian. Jadi, my gengs, my boy, seperti biasa ini video nyanda jelas. Kalo ngoni nyanda tertarik deng video bagini, boleh iko langsung kaluar dari tape channel ya. Kita nyanda butuh kok. By the way, kalo ngoni tanya kiapa tape jari ini ada plester bagini, apa kote, Tian? Nyanda. Pas kita cucu. Ada orang di dalam. Nyanda. Piso, pas kita cucu. Jadi di edisi kali ini, my gengs, my boy, kita cuma deng tape sodara, mo jemput tape my gengs, mo makang sama-sama. Cuma begitu sih. Nyanda ada lebe, nyanda ada kurang. Nyanda jelas. Pokoknya nyanda jelas. So kase inga pa ngoni dari pertama ini video nyanda jelas. Jadi, Tian, mo kirim-kirim salam mungkin? Mungkin kirim-kirim doi. Baru saya habis. Oh, by the way, my gengs, my boy, di sini kita mo bahas dulu tentang pria bertato. Kan itu kan masih banya apa, pro dan kontra dalam masyarakat, apalagi di Indonesia, apalagi di Manado, toh. Pria bertato itu dorang bilang nakal, iyo toh. Tape sodara ini bertato, coba se tunjung bertato, bro. Ada. Mana? Cuma sadiki. Cuma sadiki, cuma di tangan. Cuma di tangan, di sini, di dada. Di dada. Cuma sadiki, my boy. No offense. Ini bukan mo kase tunjung nakal nyanda, ini cuma studi kasus for ngoni, my gengs, my boy. Sebenarnya pria nakal itu jang ngoni nilai cuma dari tato gitu. Tato itu sebenarnya menurut kita sih nyanda menunjukkan orang itu nakal atau nyanda. Itu cuma dari apa e mo bilang e? Torang pe budaya itu kan, karna memang di Lingkungan. Lingkungan, lantaran kebanyakan yang bertato itu pasti yang nakal-nakal. Nyanda samua begitu sih, menurut kita e. Tapi nintau menurut ngoni e. Ngoni boleh kase ngoni pe pendapat di kolom komentar, torang berunding di kolom komentar. Kalo menurut kita, kita pe persepsi sendiri, orang bertato itu nda juga harus torang cap langsung nakal. Don't judge book by the cover. Jangan nilai buku itu dari cover. Salah. Ini contohnya tape sodara ini, toh? Bye-bye. Bye-bye, sodara. Iyo, tunggu dulu, my gengs, my boy bolong kenal butul pa ngana ini. Ngana pe nama sapa sebenarnya? Gengs, my boy, tape nama Christian Lumonang. Oh, Christian Lumonang. Iyo? Asli le dari Ceko kok. Asli. Jang lia bagini, ada karja bagus ini. Oh, iyo, tape my boy ini ada kerja tetap bagus, e. Tetap inga pekerjaan. No apa dang? Jang lia tu batato, ada kerja ini. Ada kerja, ada doi bukang nyanda. Jang mo pikir orang ini hanya-hanya. Dari dulu kamu badiam ini. Ya, Tian ini kwa sebenarnya orang yang cukup terkenal juga di daerah Airmadidi ini. Ya, nah, kita dengar-dengar dang. Kita bukan menurut survei. Kita dengar-dengar, ngana ini rupa cukup terkenal. Terkenal apa le ini? Kita nintau in the good way atau in the bad way, gitu, atau terkenal dalam hal buruk atau hal baik, ta nintau ya, yang pasti terkenal ngana ini. Tua ngampung. Torang kembali ke topik tadi. Pria bertato. Yang ngana rasa selama ini apa yang ngana rasa? Setiap pigi ke lingkungan baru mungkin ngana pigi pa ngana pe tamang, Tian. Paling dorang pikir, oh, iyo, dorang langsung cap ngana ini nyanda bagus. Pertama itu sih. Tapi kan seiring berjalannya waktu, lama-lama torang deng dorang, torang se tunjung tong pe perilaku bagus toh. Lebih baik so dapa lia bagitu dong, ternyata bae. Iyo. Jangan dapa lia bae. Baru lu bae. Ada. Nintau katu tai anjing memang kalakuang babi. Kalo di oto torang musti sadia tisu basah, my gengs, my boy. Bukang for mo seka itu. Ngoni jang bapikir, for seka stir kalo bakuman, iyo toh. Kumbo, ta mo tanya sesuatu pa ngana ini, Po. Apa lo? Ngana mo tanya? Kan kita tau toh ngana pe hubungan ini kita lia-lia rupa ada keganjalan atau bagimana ini, rupa so tawar ini aer atau bagimana? Ada sih. Nyanda tawar-tawar amat sih, mar ada, jalani saja toh. Oh, ta ja lia ini rupa kabur ni aer. Rupa kabur ni aer. Baik-baik saja toh. Cuma kita nda seegois itu untuk menuntut dan nda sebodoh itu untuk menunggu. Weh! Oh! Bagimana ini? Jadi for ngoni, my gengs, my boy, yang nyanda mengerti torang pe pembicaraan, ya sudah, boleh kaluar, iyo toh. Terus bilang ini video nyanda jelas. Kiapa, Bibits? Bibits, bagimana kabar diri? Kenapa ini ya? Aduh Tuhan, e. Salim dulu. Aduh, itu semua gila kok ya. Salam ya, aku kenapa? Iya, salam, Kang. Eh, kenal, Bibits, tape sodara? Kenal. Oh, kenal. Iya. Bibits. Tian Storm. Tian Storm? Bukan. Halo. Halo, Panggi. Halo. Jadi halo, by the way, kangen ini. Terus kenapa yang aku dapat? Kita so paling lama tu. So, begitu banyak cerita yang ingin Iya, yang ingin diceritakan. Wah, suka ya. Banyak sekali kwa. Boleh dicerita tapi sensor ya, sensor. Eh, kenalan dulu, Tian. Tian. Oh, ini. Ini. Apa? Ini yang tuh apa? Yang mana? Yang kenal pa apa? Oh iya. Oh, terus tahu. Aduh. Ta so bilang kok jangan kasih baku dapat. Jadi begini, Fanggi dan Bibits. Tong dua pe pembicaraan dari tadi ini tentang, tunggu, kacanya supaya kita dapat lihat pa ngoni dua. Tadi ngoni dua so lu dapat orang, kita tahu. Torang da bacerita tentang pro dan kontra pria bertato. Iya, toh? Ah, nyanda, kita pro. Ngana pro pria bertato? Pro. Kita suka sekali pria bertato. Waduh, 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 waduh. Soalnya David Beckham, Zayn Malik, Neymar, oh, saya. Dari ngoni pe lubuk hati paling dalam, ngoni suka ndak cowok bertato? Kita dari hati yang paling dalam suka, nomor jangan caparuni dah. Oh, sama, tahu urus diri. Iya, tahu, biar jangan kotor-kotor dang begitu. Kotor-kotor. Oh iya, apa dang. Tapi saudara ini bersih-bersih. Bersih-bersih tuh mana? Sebenarnya tuh ada boleh gaga dang, ada boleh seni, bukan ada boleh caparere, caparuni begitu. Oh, tato itu seni, itu seni. Dengar, ma gengs, ma boy, tato itu seni. Kalau, aduh Tuhan, tunggu, ngoni bilang tato itu seni, kita dapat ingat itu om di muka lorong pa torang. Eh, ada tuh orang, salah satu ta pe tamang, dia di muka lorong tuh. Dia bilang pa tuh om itu, "Eh, tato itu seni," kong tuh om bilang, "Ah, seni lukis." Kong apalagi di tato itu ada arti dang. Ada arti. Oh, tapi saudara ini ada arti, mar depe arti sudah hilang. Karena dia tato mantannya dia. Jadi bagi semua boy, kalau mau suka follow pa Tian, ada follow pa Tian Instagram di sini. Oh, naik 500 follower. Aduh, naik. Weh, torang bale ulang dulu ke topik dan torang cerita hati. Menurut ini, cowok bertato itu oke-oke saja, tapi kalau tahu urus diri, sadar mulia, ya tuh. Mang. David Beckham lagi tuh. Gue bilang yo bertato langsung pikir David Beckham. Terlalu jauh lebih gua pikir. Kayaknya enggak. Torang cuma bercerita di kompleks Singkil jo. Nya usah keluar jauh-jauh ke Inggris dang. Aduh, eh, kabar orang ni. Kita sepi cantik begini, Rani. Yeay. Nah, jo. Kenal nih. Lani. Oh, ini tuh Kak Tian. Nah, sekarang pa Lani. Without further ado, Lani, mau tanya pa ngana, ngana setuju nggak cowok bertato? Setuju. Setuju? Asalkan? Nggak bobohia. Coba dang, show your tattoo to the camera. Coba dang. Jadi filosofi apa dang? Nggak ada. Hah, nyanda? Dulu kan ta pe kehidupan dulu sangat hancur, ya. Hancur. Karena sekarang dia merasa sudah hancur. Perasaan sekarang kok hancur sekali? Kalau galau apa-apa samua musti baminum, apa-apa musti begitu dang. Musti tentang tuh yang nakal-nakal menurut kita. Itu yang kok sampai cas dulu, cas dulu. Nah, tapi apa adanya ini yang kita suka. Karena kan kalau orang galau, kita kata dulu, kalau kita galau apapun itu kita suka mau coba dang. Walaupun kita tahu itu memang sebenarnya nya ada depe apa no? Nya ada depe apa ya? Keuntungan sih for kita. Malah tuh ya, bebas, bebas dulu, bebas. Malah tuh, aku cuma nunggu bisa. Kan orang-orang mau cerita, no? Ini kan kata sekali tak biasa, karena kalau di kelas begini. Iya. Kita hargai orang bercerita. Cerita. Kita lagi jelaskan. Kalau boleh di malu di video, Panji duluan bagaimana cerita? Kita, no, ada. Dia setengah mati dah, dia ingat dia kurang dah. Nyanda kau po. Ah, tuh kita kan terjerumus. Ini apa? Ini bisa. Dikasih itu komentar. Ribut sekali. Ini so lapar, so gipur. Aduh. So lapar. Kita nanti sadar sekarang, nggak tuh. Minuman semahal apapun. Depe besok sakit kepala, apa siapa kita? Nggak mungkin. Biar guna. Minuman biar mau berapa juta le, kong ngana bangun besok so fresh-freshnya, nyanda. Nggak mungkin, kecuali kalau minum sirup atau susu. Itu baru sehat. Bagaimana, Tian, depe saki ada dua, kalau minum apa? Sakit kepala deng sakit popoji. Iya. Oh, iya, betul sekali. Sakit kepala, sakit popoji. Betul. Oh, ma gengs, ma boy. Torang mau makan dulu, ya kan? Seperti biasa, torang musti makan. Mau jalan bagaimana punya makan? Torang mau duduk di mana ini, men? Alright. Apa? Your middle finger. Middle finger. Tunggu, ada bakal lain yang iris begitu dari pisau. Iya, jadi ma gengs, ma boy. Torang so di rumah makan, rumah makan apa namanya? Jangan bilang lagi sponsor, karena dorang yang sponsor pada biasa cara. Alright. Apa? Nya usah komen. Ih, so baurat ini. Kayak gitu kan, dia bersih ke sana dari jauh. Bos, makan sana. Tunggu ya, kita mau kasih tahu pendapat. Kalau kita, menurut kita, yang ja ba tato itu orang-orang yang pendiam. Pendiam? Maksudnya orang-orang yang gimana ya? Kalau orang rupa ceria, rupa kak begitu, rupa kayak pendiam, betul kan? Nyanda. Betul nggak? Tian nyanda pambadiang. Itu menurut kita sih, menurut kita kan, dari yang kita lihat. Iya. Tian nyanda pambadiang. Iya, kok. Kalau pambadiang dolong, yo. Food's coming. Yeay. Potong cerita, makang dulu e. Karena torang juga butuh makang. Aduh, kita nggak bisa makan pake tangan. Mau makan bagaimana, e? Kayak kita punya middle finger begini. Makang e, dari bos Bibet yang mo bayar. Ya, jadi ma gengs ma boy, torang abis makang, torang mau lanjut, ya kan? Lanjut nonton, lanjut bauni. Yes. Setelah diperbincangkan lebih lanjut, torang mau lanjut bauni lagi. Sampe Mantos begini, hal pertama kalo cewek-cewek bukan turun dari oto, tapi kasih warna bibir. Biasanya kalo buka Mantos begini kita bawa tas, ini kita nggak bawa tas, rasa ganjil kita ini. Kita ni tau mau, salah-salah tau mau pulang apa ini, Tian, kemarin. Jalang deng parampuang singgah WC, tunggu dong balipstik, tunggu dorang baganti, bacukur. Aduh, saki kapala. Aduh. Sama-sama nyanda ada pasangan bagini, jadi sama-sama batunggu, batunggu hal yang nyanda guna, Bang. Karena batunggu pa dorang terlalu lama, toh. Buka jo punya, kita buka kita punya, kan tuh aku perang di sini. Lama skali kita da tunggu Tian da tukar de pe Softex. B. Gimana? B. B aja itu. B ujung. B aja sih. Di tengah. B aja sih. Ini jo yang ini. B dari satu. Di tengah tuh. Berapa? 175. Ini no, bagini no. Papa yang siksa no ni. Pokoknya mau kering. Berhubung karena masih ada 1 jam, jadi torang jalan-jalan ulang. Uncle Tian? Kakak Tian? Duh, udah mulai seksi no kalo pria bertato, no? Iya, duh. Gue, apalagi wanita bertato. Makan dulu ya, makan dulu ya. Torang satu hari ini makan turus kita. Deng ngoni turus kita akan bangka dan ya, mereka akan menertawakan saya. Kelaparan. Bagaimana? Daripada mati kelaparan. Iya, daripada mati kekenyangan. Apa? Hah? Ih, daripada dia aja mati sama karena itu daripada mati ni mau kering. Satu, dua, tiga, ampat, lima, lima orang torang. Oke. Terima kasih Bibet su bayar akang. Mana? Samua maso? Oh iyo. Serius skali, do. Padahal cuma iklan. Tian bauni serius skali. Jadi, ma gengs ma boy, torang lanjut setelah torang bauni video ini. Film ini. I'm not sure I've ever met a man quite like you. Gimana tuh film, bagus? Bagus lah. Highly recommended. Recommended ya? Bagus, Uncle Tian. Thank you, Kak Tian. Jadi tu film highly recommended. Iya. Highly recommended. Buat ngoni yang galau-galau, yang butuh hiburan, wajib nonton ini. Oke. Ini su jam berapa dang? So setengah 11. Waktunya pulang dan bobo gitu. Hah? No, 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 no. There's no sleep for us. Jadi torang mo kemana ini? McD. Ini no kita Tian, kita pa dorang begini no. Barekam sampe lat, dorang antar pa dorang sampe rumah, toh tidor, dorang tidor, kita lanjut baedit, baru abis itu dorang pagi-pagi kong kopo sudah. Dong pikir sadap. Iyo tu, for ngoni yang bauni sampe di titik ini, kita pe video nyanda jelas ini. Berarti ngoni the real ma gengs ma boy. Hambak. Bauni orang pe hidup. Ngoni ada hambak. Kepo, netizen netizen kepo. Netizen kepo. Sadiki jo ni kentang, e, mamen. Satu, banya skali. Durian dimakan sendiri. Suri-suri tuh. Banya skali. Yang tadinya itu kentang dong bilang banya skali, ma gengs ma boy. Ternyata habis. Ah, ma gengs ma boy. Kapan ni? Kapan kau cabu ini? Pagi. Pagi, tapi oto ka so preteng, ka so mo preteng tu pe oto. Ah, bilang. Jadi, ma gengs ma boy, sampe sini tong pe video. So sampe jam berapa ini? Jam 12. Tong da jalan-jalan dengan Kakak Tian. Terima kasih, Kakak Tian. Ya, tak duga. Tak duga. Seru apa? Kak Tian mau bagini. Jadi, ma gengs ma boy, sampe sini tong pe video. Jangan lupa share, like, and subscribe. Bye. Bye, bye.